Bix a beele'ex ti' le chúun k'iin bejela'a'? Ki'imak in wóol in káajsik jump'éel tsikbal ta wéetele'ex. Wa chan kóonkon tsikbal chéen ti'al k k'a'ajsik le maaya t'aana' yéetel xane' ba'axo'ob ku seten úuchul tu ba'paach le kuxtalil yaan to'ona'. Tene' bejela'a' in k'áat in jáan tsikbalt te'exe' ba'ax ku yúuchul tu k'áaxil in kaajal Buctzotz. Ka'ach úuche', ka'ach paalene', ya'ab k'áax yaan, ya'ab noj k'áax yaan. Ts'o'okole' le k'áaxo', wa le noj k'áaxo', ma' chéen yani', u je'ela' u yotoch ba'alche'obe', u yotoch ch'íich'o'ob, u yotoch ik'elo'ob, tumen ti' kaja'ano'obi'. Yaan kéeji', yaan kitami', yaan jaalebi', yaan chabi', yaan tuláakal u jejeláasil ba'alche'ob ku yantal ti' k'áaxe', yaan ka'achi'. Bey xan le ik'elo'obo', yaan jejeláas ik'el kaabi', yaan chéen xunáan kaabi', yaan xuuxi', yaan k'antsaki', yaan tuláakal jejeláas ik'elo'ob yani', yaan báalam kaabi', yaan xya'ax kachi', yaan tuláakal ba'al. Le beetik túune' le k'áaxo' u yotoch le ba'alche'obo', u yotoch le ch'íich'o'obo', u yotoch le loolo'obo', u yotoch ya'abkach ya'abkach ba'al, u yotoch xan máak, tumen le máake' le kéen xi'ik u beet u koole', yaan u kajtali', yaan u kaláantik, yaan u beetik ba'alo'ob k'a'abéet ti'al u kuxtal, u múul kuxtal yéetel le ba'alche'obo'. Tu k'iinil bejela'e' ma' ya'ab máak yaan u k'áaxi'. Bejela'e' te' tin kaajala' jo'op' u yaalak'ta'al ya'abkach wakxe', ka jo'op' u ko'olol k'áax, ka jo'op' u kíinsa'al k'áax. Tu k'iinil túun bejela'e' u jaajile' jach ma' ya'ab k'áax p'aatli', wa yaan p'aatli' jach ma' ya'abi'. U ya'abil ba'ax yane' su'uk pak'a'an ti'al u yaalak'ta'al wakax. Kíinsa'ab le bajun k'áaxo', ba'axe' le ka kíinsa'ab le k'áaxo' ma' chéen tu juunal kíimi'. Le k'áaxo' ka kíinsa'abe' kíinsa'ab xan le ba'alche'ob kaja'ano'obo', le k'áaxo' ka kíinsa'abe' kíinsa'ab xan le ch'íich'o'obo', le k'áaxo' ka kíinsa'abe' kíinsa'ab tuláakal ba'ax kaja'ani', tumen le k'áaxo' bey jump'éel otochnáalile', bey u beetik u yotoch máake' tu'ux ku kajtale'. Le kéen ju'utuk, ta'ak a wotoch, le yaan k'iine' ku taal le chak iik'alo', ku taal u k'a'ankach iik'al, le ku pulik a wotoch wa ku jutik a wotoch wa ku bisa'al tuláakal u xa'anil u yóok'ol, tuláakal le ba'al beyo'. Pues ku k'astal, ku jáawal u yantal yotoch máake', yaan k'iine' pues te' tak u k'uchul u k'iin u kíimil máak ichile'. Bey xan túun le ba'alche'ob yéetel le ch'íich'o'ob kaja'ano'ob te' k'áaxo', le kéen kíinsa'ak u yotocho'obe' pues ku kíinsa'alo'ob xan. Le kéen ju'utuk yotocho'obe' wa le kéen xu'ulsa'ak ti' yotocho'obe' ku xu'ulul xan. Yaan k'iine' wa ti' yaan máak tu yotoch ku t'a'abale', ku yeelel yotoche', pues ya'ab máake' ku kíimil xan, tumen le kéen elek u yotoche' pues yaan k'iine' ku yeelel xan u máakil, le máax kaja'ano'obo', wa ku k'astal tuláakal le ba'axo'ob yaan ich najo', ku láaj xu'ulsa'al xan ti'. Bey túuno' le ba'alche'ob bejela'o' ts'o'ok u p'áatal ma' yani'. Ka'ach úuche' le máako'ob taak u chan jaantiko'ob ma'alob bak'o' ku nóonk'atkubáaobe', ku much'kubáaobe' ku bino'ob p'uuj. Kéen xi'iko'ob te' p'uujo' u ya'abil u téenele' ku ts'áaik uts ti'ob, tumen yaan ba'alche'ob te' k'áaxo', yaan ba'alche'ob u ts'aamaj le yuumtsilo'ob ti'al u kuxtal máako'. Ku taasiko'ob juntúul kéej, ku taasiko'ob kitam, ku taasiko'ob kuuts, ku taasiko'ob ch'íich'o'ob, tuláakal ba'ax ku jaantik máake' ku kaxta'al te' k'áaxo' ti'al ka páatak u janal máak, u jaantik bak' máak, ma'alob bak'. Bejela' túune' istikyaj. Bejela'e' yaan máaxo'ob jaaj ku bino'ob te' ts'oono', ku much'láantkubáajo'ob, chéen ba'axe' mina'an le ba'alche'obo' tumen mina'an u k'áaxi'. Bejela'e' chéen patan su'uk yaan, chéen ba'alo'ob beyo', t'ot'ol k'áaxo'ob, chéen t'ot'ol k'áaxo'ob yaan k'iin ku p'áatal, yaan máaxe' mix le t'ot'ol k'áax ku p'atko'. Le beetik túune' jump'éel ba'ax in k'áat in p'at ta tuukule'ex yéetel ta puksi'ik'ale'ex bejla'e', jump'éel ba'ax in wa'alik jach páaybe'en u kaláantik k'áax máak, tumen le k'áaxo' u yotoch ba'alche'ob, u yotoch ch'íich'o'ob, u yotoch máak, u yotoch le yuumtsilo'ob xano'. Tumen wa yaan teech k'áaxe' ku béeytal a beetik kool, le kéen a beet koole' ka t'anik le yuumtsilo'obo' ti'al ka páatak u jóoyatko'ob, ti'al ka u kaláanto'ob, ti'al ka u ch'íijso'ob, ti'al ka yanak le xki'ichpan nal suuka'an k pak'iko'. Chéen le tsikbal jáan taak in beetik ta wéetele'exa'. Jach níib óolale'ex, tak tuláak' k'iine' k jáan ilkbáa ti'al le tsikbala'.